Banku Sentrál Timor-Leste relata iha tinan 2024, osan millaun 900 resin mak sai ba rai-liur. Timor-Leste kontinua dependénsia maka'as ba produtu importadu husi rai-liur, nune'e osan investimentu husi Estadu liuhusi Orsamentu Jerál Estadu tinan-tinan no setór privadu iha Timor-Leste barak liu sai hotu ba rai-liur no uitoan de'it mak sirkula iha rai-laran. Governadór Banku Sentrál Timor-Leste, Helder Lopes, relata iha tinan 2024, osan millaun 900 resin mak sai ba rai-liur, tanba ekonomia rai-laran la konsege absorve osan ne'e. Dadus ne'ebé ke Banku Sentrál iha, iha 2024, ita-nia osan ne'ebé ke tama, tanba ita fa'an sasán ba rai-liur ne'e, 20 e tal milhões de'it, 20 e tal milhões, valór osan ne'ebé ke ita hetan husi kréditu. Agora, ida ne'ebé ke husi esportasaun. Ida ne'ebé ke ita hasai ba rai-liur, osan ne'ebé ke sai ba rai-liur ne'e, hamutuk 923 milhões. Tanba ita sosa sasán husi rai-liur mai ita-nia rai, importasaun. Tanba ne'e maka balansu entre export ho import ne'e por volta de 900 milhões. Katak ita atu hatete dehan osan ne'ebé ke sai ba rai-liur ne'e, liuhusi balansu de esportasaun no importasaun ne'e, liu 900 juta US dollar. Osan ne'e barak liu maka sai ba rai-liur tanba ita-nia ekonomia rai-laran ne'e seidauk konsege absorve. Governadór Banku Sentrál hateten, atu garante osan sirkula iha rai-laran, governu presiza kria polítika ida hodi hasa'e produsaun iha rai-laran. Trade deficit ne'e, ne'ebé ke sembilan ratus ka 900 milhões ne'e, ita tenke hamenus ida-ne'e. Atu hamenus ida-ne'e ne'e, ita tenke eleva produsaun iha rai-laran, sosa produs iha rai-laran, sosa produtu lokál, atu nune'e osan ne'e bele hela. Enkuantu osan ne'e hela, ida-ne'e fó benefísiu ba ita-nia ekonomia liuhusi meius rua. Primeiru, maka kria empregu, segundu, kria rendimentu. Bainhira ema iha rendimentu, ema bele hadi'a ninia vida, ninia moris, i ida-ne'e bele kria rikeza iha ita-nia rai-laran. Tanba ne'e maka ami, Banku Sentrál ninia papél maka monitoriza sobre osan sai osan tama, mas osan ne'e atu labele sai ne'e, atividades ekonómika em geral maka tenke halo, liuliu oinsá atu hasa'e produsaun iha rai-laran, no mós oinsá atu sosa ita-nia produtus rai-laran sira-ne'e, ne'ebé ke ida-ne'e prinsipalmente monu ba kompeténsia governu nian. Dadus tinan 2023 hatudu osan ne'ebé sai ba rai-liur iha tinan 2023, por volta rihun 800, kompara osan ba tinan 2024, osan sai ba rai-liur tinan-tinan kontinua aumenta. Romualdo Neves, Dilman Suzeti, GMN.